Tuhlihk ke playground an, kuloh. Sang ke pasan luhn game se solangin National team Fredruuk, team Pokdang from Pohnpei, join us this year. Thank you very much. Pitcher luhn team Fredruuk. Patsuo Aaron Sigrah. Catcher, Malachi Netlip. First baseman, Minoru Netlip. Second baseman, Moro Pilipalik. Shortstopper, Chuchu Pilipalik. Third baseman, Sharon Penor Eli. Chief umpire, Maringan Lefty, Joe Isizaki. First baseman umpire, Tad Kapte Sili. Third baseman umpire, Jacob Yolik Alisa. Ichibang luhn team Pokdang. Kishon. Pitcher Patsuo el akola. El tuh peken. Pitch me ball. Ball se sang lainal Kishon. Pitcher Patsuo, el tuh peken. Kaitse, ball se sang lainal batter. Pitcher, el tuh peken. Ball luo. Kaitse, time chief. Tuhlihk se pa rate toko ma. Tuhlihk ke playground an, silaklac, kola sin kumta. Playground, ball luo, kaitse sang lainal Kishon. Kavama matawak. Pitcher. Team Patsuo, Pokdang versus Team Fredruuk, Kristen H. Shangrel, Tasha Tamis. Kristen. An Team Pokdang. Kishon. Pitcher Patsuo, Team Pokdang, East Side Riders. Sihmlac ke peken. Letle, rela, full count, sang lainal Kishon. Pitcher Patsuo, Team Pokdang, akola, ke peken. Letle, sapala, Kishon, line first. Ashen sing ena line Pokdang. Jeremy. Center fielder. Yen na sheng sheng. Runner, tang oasr ke ba. First, wacngihn out. Sainela. Jeremy, Jeremy, Jeremy. Yen na, pitcher, ke peken. Jeremy, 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 sapa masin line. Waya wacngihn mwet ke ensengi. Runner, taka, safe, oasr in third. At Jeremy, safe, oasr in third. Tapa ma matawak kema, tapa na nita kema. Matalotola, tapa na matawak. Lululena tasakta. Kema etalena. Game se nge inmahsrlon Team Pokdang fin acn Pohnpei, Team Fredruuk. Saving on runners on nine third. Safe. Kahto na pwacye sritacl se orekma. Acn Vietnam te ucha. Pitcher Patsuo, ke peken. Pokdang, Team Pokdang, el tiac eis ball luo, one strike. Strike se, ball luo, sang lainal Jeremiah. Runner at third, wacngihn out, pitcher. Jeremiah, Jeremiah, singucul tuhsruhktuh, tiacna pasrala pata. Strike luo, sang lainal. Pitcher Patsuo el akola, el tuh peken. Jeremiah srangallah, Moro Pilipalik el hatulala, isacyac out se. There we go. Kema elin masal Pokdang Pohnpei, Team Fredruuk. Jefferson Sringsring luhn Pohnpei. Score 1 and 0. First inning. Oasr ke third, luhn se, pitcher. Pokdang 1 and Fredruuk 0. Out se ingena, runner se ke third. Pitcher Patsuo, el akola, el ke peken. Game inmahsrlon Pokdang Pohnpei versus Fredruuk Kosrae. Pitcher Patsuo, Aaron Sigrah, strike. Ball tolu, sang lainal Jeff. Runner se ke third. Pitcher ke peken. Kapal na Jeffrey na in first. Jeffrey Elson Marshall first. Runner ke third. A runner ke first. Out se. Sringsring ingena. Runner on third. Third baseman. Runner on first. Rusky. Rusky. Ahkolah in sringsring. Rusky sringsring ingena. Rusky. Pitcher Patsuo. And the second. Swing and miss. Swing and miss. Strike, sang liner. Pitcher ke second. Ball se, strike se, sang liner, Rusky. Rusky. Sringsring. Rusky el save pacna swing and miss. Two strike. Lionel Rusky. Score 1-0. Pitcher Patsuo. To second. Left leg. Se nga tanda wa crowd. So na shitolak pa se next game. Pitcher. Pitcher Patsuo to second. Ruskin is second. Bundale, bundale. Zero, zero, banana. Zero, banana. Strikeout. Runner ke first, sringsring ingena luhn team Pohnpei. Kristan. Kristan. Kristan sringsring luhn Palatle. Palatle. Runner ke second. Steal oasr ke second. Runner se ke third. So ingena one runner ke third, ac runner se ke second, two out. Christopher outfield wall. Sipasho na ahkolah ke mound. El ke pacl. Strike. Orwaclah. Strike se, ball se. Sang liner batter, pitcher. Foul ball, orwaclah strike luo. Ball se, sang liner. Out. Pitcher. Inmahsrlon team lukwa nge. Kwewana wacngihn koflah. Runner se ke second, ac runner se ke third, out luo. Pa inge team lukwa nge muh. Amen. Amen. Maybe I'll give me a free coffee. No one coffee that I got. Pitcher Patsuo, no, it was this much. Ball se, strike luo, sang liner, Kristan. Pitcher Patsuo, el ahkolah, out luo, el ke pacl. Ball luo, strike luo, sang liner, Kristan. Pitcher Patsuo, el ahkolah, el ke pacl. Kristan, Kristan, el ahkolah. Kuht ingena mongo sosye. Runners at last ke second and third, out luo. Pitcher Patsuo ahkolah. El ke pacl. Kristan el sangala moro el suk kena. Ngal sel na. Come on. Sosye se. Kai wo, why am I so soko? Nga luhlahlfongi lah pa pacng ah na ma muhnahs sahflah, nga enenuh kahsruh. Pitcher Felix. Right fielder, Dwayne. Left fielder, Patrick. Alex, first baseman. Second baseman, Tristan. Third baseman, Ruskin. DH, Jefferson. Catcher, Jeremiah. Center fielder, Jeremy. Shortstopper, Keaton. Ahok, na sringsring se pa ingacn. Utyak se luhn team Pokdang pacng ah. Tuhfahna ke ma kuht oasr ke box se met ten. Eh, Becker. Becker. Kuht folohk kac ke game ah, score lasr ke sie, ac wacngihn team Poktang. Ipang an team Fredruuk, Oche Netlu. Oche Netlu. Pitcher, el akola. Ipang lan Fredruuk. Oche srengel ac miss. Wela strike se sang lain an, Oche. Pitcher Poktang, el akola, el topuk in. Two strike sang lain an, Oche. Two strike, one ball, Oche, Oche. Pitcher Felix, Poktang, el akola. Wind up, topuk in, Oche. Oche, swing and miss. Swing and miss. Out se, nuh sin team Fredruuk. Next batter. Kai Parek. Next to Kai el. Hey, batter sin team Fredruuk. Pa home run yalan team Fredruuk. Pitcher miss, not a foul ball. Strike se sang lain an, out se. Score sie wacngihn team Poktang. Sing sing. Pitcher Felix el akola. Kai Netlu. Ball se, strike se sang lain an, Kai. Pitcher Felix, Poktang, el akola. Wind up, topuk in. Kai el swing and miss. Srengel, wela strike two sang lain an. Pitcher el akola. Wind up, el topuk in. Kai el srengel, el topuk foul ball. Pitcher Felix el srackna yohkyohk ac wal tuftuh ac tuhlihk nuh kwewa arlac srackna suhmaht ke srihpac lal. Rewrite. Rewrite. Sahp ac fin itack kuhtuh on utuck ke pahpah, elah ma muhtwaclihk pac kuhtuh apple. Ingena sruhngsruhng Mino, Osamu Netlu. Strike, strike, strike. Ipac wi kowos ke game inmahsrlon Poktang Pohnpei ac team Fredruuk Inland Lila, score ingena oasr ke one and zero. Team Poktang. Strike se sang lain an, Mino. Malachi sacn na se first. Out se, Minoru sruhngsruhng ingena. Pitcher Felix el ahkolah, el kepackin. Minoru tiac pac eis, tuhsruhktuh strike, strike. Ingena strike luo, ac puhs se lainuhl Minoru Netlip. Pitcher Felix el ahkolah. El kepackin. One ball, and one nine seconds. Safe. Safe on second. Kai el steal som oasr ke second. Pitcher Felix el ahkolah. Esam tiac Felix Sikra. Felix ena Sikra se. Minoru sruhngsruhng. Minoru sruhngsruhng. Puhlatlac. Puhs se Kai ac sie field pacna. Pwe srapar som nuh ke third. Kom ke name? Ma pa kakai kena. Runner, Theo Washington, third. Minoru sruhngsruhng ingena, out se, pitcher. Minoru sruhngsruhng ingena. Tuhsruhktuh foul ball. Esa lu. Us kak sela ngana. Pitcher Felix, el ahkolah. Wind up, kepackin. Minoru sruhngsruhng ingena, six in the foul ball. Runner se ke third. Out se. Pitcher Felix. Wind up for Felix. Minoru sruhngsruhng ingena. Sisap tok nga ingena elyah ke coffee se in sang ahksruhksruhkyak, kapin sruhlyuck ngan ma sramsram tuh wo. Mani. Kapiam sang. Kapiam nama. Runner se na ke third. Out se pacna, lan team Fredruuk. Minoru sena sruhngsruhng ingena. Ai, kuht folohk nuh ke game uh. Minoru sruhngsruhng. Ma papa sruhng ma kol ya te pika. Ngi tiac ma pwacr. Hey. Minoru sruhnglah kol na pal se som ne tok ah, el sifacna usaclah el o. Suhmaht na pwacye. El moi. Moi na pwacye kahsruhsr se. El sifacna sruhnglah, sifacna usaclah. Skora ingena 2, FCA Team Frederick. Marcus Osamu, nete. Pitcher Marcus, strike se sang lineup. Out se. Pwacye pa merit ah. Pitcher Felix Lagola. Batter se ingacn pa merit. Mihsenge. Pero. Kom on bala. What's that much you like? Marcus el sruhngalak som na lang, som na lang. First hit, ngwetacng na sauk lah. Out luo. Chuchu Palik. Chuchu Palik. Ma nahtuhl Evelyn Palik. Evelyn Palik lah muhta ke lohm se inge ac sasa. Kom tanin ke in asal ke ma tuh sapwacma, sapwacma mongo an. Sapwacma kuht ke mongo, lish tempura se. Chuchu el singucul tuh miss. Chuchu nahtuhl Evelyn Palik. Frederick, Frederick. Esi pita na singucul, foul ball. Chuchu, Frederick. Chuchu Palik. Frederick Chuchu. Palakan ma. Singucul yac somna tohkoh. Somna tohkoh level. Kahkahsrihk na orek. Orok se nahtuhl ah, ac ngal se luk ball se. Kahto sringsring. Kahto sruh. Score ingena 2-1. Frederick 2. Pokdang 1. Score 2 and 1. Frederick. Sifilpacna kalweni game se inge el inmahsrlon Frederick Kosrae, ac team Pokdang fin acn Pohnpei. Undefeated team nuh ke pa inge. Na oruh arulacna mwet nuh kwewa tapa kahkuhlah. Ye result ke game se inge. Ac kuht akihlen pac Karino el lasr inkuhlah, ac el ingena pangpang, pangpang srihsrihk se. Pitcher Katsuo, nahtuhl Merlin Aaron Sikra. El sapama puhsisacl. Walk. Alex, first baseman, and walk. Happy first, ingena. Benjamin ingena. Catcher. Left fielder, Lance Kumta. Pitcher Katsuo Ekapeke. Ball se sang liner. Catcher. Runner ke first, pitcher Ekapeke. Kain sang ala sensen se kom fuhlwelah ball ah. Kota kanan fuhlwelah na runner in kusrapash. Maverick, team Pokdang, singucul yac, foul ball. Ball se, strike luo. Runner ke first, line out. Pitcher Katsuo. Ei, singucul yac ball na. Sunday, Sunday, Sunday. Pahselah Jerome, pahselah Ela, Sunday, Toka. Aka, so, pengapin yak me. Maverick pa sringsring elan team Pokdang Pohnpei. Ei, sang alak pa se som, som. Sasele. Arena out se, the same. Pokdang team. Sasapa. Runner, safe on third. Safe on second. Out se. Jefferson Rivera. Jason. Jason. Batter, Jason. George Tupper, the team. Pokdang. Jason. Out se, pitcher kaksakihn ke package. Strike se emet sang liner, Jason. Pitcher kaksakihn ke package. Two strike. Two strike. El swing and miss. Runner ke third and second. Pitcher kaksakihn ke package. Ball se strike luo sang liner, Jason. Pitcher kaksakihn ke package. Ei, sruhk ke, kaksakihn sruhk ke, uniyac ke first, and nine second, tuhfahlah, el na el home. Pitcher uniya first. Ma se pa sringsringi na lal pitcher, pitcher el fah na uniyac ke first. Srihke in uni ke second, tuhsruhktuh tuhfahlah pacl ah oruh safe on second. Score ingena 2 and 2. Sringsringi Pokdang team. Ingena ao lasr, ao oasr ke ao 5, minit 35. Batter Jeremy fin acn Pohnpei. Runner se lasr ke second. Pitcher. Strike, foul ball. Ball se, strike luo sang lal Jeremy. Ac out luo, pitcher kaksakihn ke package. Foul ball. Ball se, srakna strike luo sang lal Jeremy. Runner oasr ke second, pitcher kaksakihn ke package. Jeremy el sruhnga, Jeremy el sruhnga, ball se tok ah. Break liki game sruhnga. Foul na pwacye. Team Poktang fin acn Pohnpei. Usack runners ke second ah. Jeremy el palakanana ne ke kain luhk sohlo kang. Foul na pwacye srihsrihk. Eh, iba pala na ke. Sritalo. Jeremy. Jeremiah. Jeremiah. Taman fek katashe. Jeremiah. Out luo. Pitcher kaksakihn ke package. Lo. Fin ma fal ngan na esa lineup se inge, in ma tiac fek captain inge. Sringsring ingena, Team Poktang, DA Keverson. Pitcher kaksakihn ke Hamada. Runner ke second. Keverson el swing and miss. Sifilpacna kalweni game inmahsrlon Poktang Pohnpei ac Team Fredruuk. Yellow. Ball se, strike se sang lal Jeff. Runner se lasr ke first. Pitcher kaksakihn ke package. Lelele, ball luo, strike se sang lal Jefferson. Pitcher kaksakihn ke package. Jefferson el sruhnga strike, strike luo. Strike luo. Ball luo. Two strike. Score ingena 4-2. Pitcher kaksakihn ke package. Is it low? Lelele, full count. Team Poktang 4. 4-2. Bundale, bundale, zio, zio, banana, zio, banana. Strike out. Pohnpei fahsr met. Oruh ingena, el 2 nuh sin Team Fredruuk, ac 4 nuh sin Team Poktang. What team is that? Fredruuk. Sifilpacna kalweni, Poktang fin acn Pohnpei versus Fredruuk Lelu. Score ingena oasr ke 4 and 2. 4 and 2. Team Poktang. Sringsring ingena, Moro Billy Palik. Phillips in white Ahkolah, Palik anang. Fal lwetlac. Ball se sang lal Moro. Score 4 ac 2, Team Poktang. 4 and 2, Team Poktang. Moro el sruhnguhl na lang. Sruhnguhl na lang. Yala, ball se. Ball se sang lal Moro. Kahlwem, Laifuh, fin flurry, fin slow, then ahkkahlwemye pac. Moro Palik sringsring. Pitcher. Moro el sringil, tuhsruhktuh el bundale, bundale. Zio, zio, banana, zio, banana. Strike out. Sringsring ingena, Teron Penor el ase luhk ah. El wi el ase luhk ah. Ain pacna el ase luhk ah, pa lalo Teron el sringil. Tuhsruhktuh Teron sringsring sena. Sifil pac folohkyak. Felix se inge tang palakan Teron el sruhktuh som. Tuhsruhktuh pa obo. Score. Score 4 and 2, Team Poktang. 4 and 2, Team Poktang. Second inning, bottom. Right, Team Poktang. Team Pokdang fin acn Pohnpei lain Team Fredruuk. Team Lelosko. Undefeated team luo pa sruoh inge. Strike two. Pitcher Felix fin acn Pohnpei el sap ma pase. Low, low. Akihlen na karate el srackna purple ingena. Teron aola, pitcher Felix. Fohlohkyak, palakan Teron el sringil, ingena pitcher, pitcher Uni. Out. Out luo nuh sin Team Fredruuk. Richard Sigrah. Sringsring ingena Brett Sigrah. Pitcher, Alex Sekipekil. Last lap, Brett. Out luo, Brett Sigrah. Pitcher Sigrah, Brett Sigrah. Srihke na, longye, out tolu, out tolu. Score ingena 4 and 2, Team Pokdang. Pokdang. 4 and 2, Team Pokdang. Ao lasr uh el ingena ao 6, minit 40. Team Pokdang versus Team Fredruuk. Ai, sringsring ingena Roski. Pitcher Katsuo, Sita Amala. Wind up the package. Kolekla, Paul J., Samuel R. Feder, Pokdang. Pitcher, the package. Pitcher, the package. Ball luo. Ball luo. Martin Scotty. Pitcher Katsuo, Sita Amala. Wind up the package. Strike se, ball luo, Samuel R. Pokdang. Sringsring, Roski. Roski el sringsring som na tokya. Score, 4 and 2, Pokdang. Low ball. Pitcher in the package. Come on, come on. Tristan. Tristan, batter. Strike se, one strike. Tristan, Tristan. Runner out. Runner ke first. Tristan, Tristan ingena. Pitcher Katsuo, lakola, Tristan. Swing and miss. Swing and miss. Pitcher Katsuo. Nahtuhl Merlin Aaron Sigrah. Esruh nguhlwacng, ahluhkwelah. Oh! Safe, safe. Kahto na pwacye ma se. Tristan esruh nguhlwacng, ahluhkwelah Katsuo som nuh ke second, moro el sruhkwack. El sruhkwack in nuh ke second tuh pa. Safe. Kahto. Also, runner ingena oasr ke second ac first. Sifilpac ahkolah in liye. Strike. Ball ingena tuh Katsuo Sigrah. Sruhnguhlah na. Lohm srusra. Hal. Set na won ingena. Finish ma kom ke naoyak ke live ah kom ahkkahlwemye. Bundale, bundale. Sio, sio, banana, sio, banana. Strike out. Maverick. Luhn Team Pokdang. Maverick batter. Pitcher Katsuo. Palakanang. Maverick sruhnga, elos sruhkwack in kawal. Runner se oasr ke second and first base. Two ball, no strike. Score. Ih. Nga pahng na ma sun, yeah. Fosrngah lah se piyacng ah, ball se sringsring me oruh nga oruh fon site oruh. Kom na liyeyak. Al. Runners in oasr ke first and second. Out se. Ma se. Slow kuhtuh srihk waiwai oruh nga tiac kuh in liye lah. Kuloh srackna oasr in waiwai. Kom fin oasr, kom srihke react, nga liye lah oasr mwet kuh fuhkah. Ball luo, strike se sang lainul Maverick. Acn Australia ma, nga se kalani na in live. Local runners from negative. Runners from the second. Well, Roski el pahsrapasr, el pahsrapasr el som nuh ke third. Maverick srackna srihsrihk na srihsrihk nga liye emoji. React side, Maverick el suhpwaclah nuh ke acn in basket se luhn Lelu Longin. El suhpwaclah nuh tok ah sifilpac oraclah home run se luhn Team Pokdang Pohnpei. Kain se inge kuht arlac tuhfalpac ke liye game uh. Tuhfal na pwacye. Esam undefeated team luo kuh sritacl mihsenge inge. Score ingena ac lasr ke 2 and 7. Team Pokdang. Pokdang, Pokdang, Pokdang. Som na oruh second, second ac sruok tuh tuhfalac. Runner el oasr ke first. Runner el oasr ke first. Kemsrelena, ikipa mante Pokdang. Jishon. Jishon, Jishon. Saite sang nuh sel Jishon. Runner oasr ke first. Out se. Ac, wo, wo ke ma, wo lah nga liye lah kom tuh srackna oasr. Pitcher Patsuo sifilpac ahkolah. Kuht akihlen lah kowos wi kuht pacna tuhfal. Ac kowos wi pac puhlakihn tuhfal se kuht tuhftuhfal pacna puhlakihn ke field uh. Puhlakihn runner el pahsrapasr. Tiac pahsrapasr koluk ah, pahsrapasr wo se pahsrapasr. On luo, saite sang nuh sel Jishon. Pitcher Patsuo. El swing and miss. Strike luo. Pitcher Patsuo, Nathan Merrick, Eric Squirrel. Mwet uh liye, puhlakihn, low. Low. Low ball. Full count nuh se Jishon or Jishon. Sahfit. Sahfit in wacngihn ke fahkacl in tuhlihk inge, tuhsruhktuh kuht ac kampare, wi kowos kac. Score el forokihnyucklah ingena, nga koflah liye wo, tuhsruhk kihtin pac nga sifilpac wi kowos. Som nuh lucng, suhpwac nuh lucng, chuchu ingena na israsrelihk na amweni na saukot. Out. Okay. Srihsrihk luhn team Poktang. Jeremiah ke Poktang. Swing and miss. Swing and miss. Out luo ingena. El sruhnguhlak, el sruhnguhlak, moro palik el ngwetlah na israsrelihk na, o common ball se, out tolu ingena. Kom lohng score oasr ke 7 and 2, team Poktang. 7 and 2, team Poktang. 7. Score, 7 and 2, team Poktang. Esam, team luo inge el undefeated. Oruh kuht liye nuhnuhnlah, nuhnuhnlah in kuloh ke mwet nge tuhkuh in liye. Lah fuhkah sritacl se talo ahkolah nuh sesr in liye misenge uh. Oasr minute 33. Second 32 ma lap. Okay, let's back to the game. 7 and 2, team Poktang. Srihsrihk ingena, team Fredruuk. Peter, Iso, Natol, Arbela, Wilson, I, the last name. Tuhlihk se ingacn inel pa Iso, ma Natol, Arbela, Wilson, Wiel, Sigen, Rod, and Mary Onama. El oraclah puhn se, kahsruhsr, kahsruhsr. El moi tuhsruhktuh ball se moi luhk el oruh out. Suwohs na pwacye team inge, suwohs na pwacye tuhlihk inge ke sritacl uh. Suc luhngse kuf, ewana lele kampare ke sritacl uh. Al, ingena sringsring. Oje Natol, Osamu Nedley. Oje el oruh puhn se tuhsruhktuh tiacna wo oruh lacsu pac srihke. Score 7 and 2, team Poktang. E, sruhnguhl luhngse Felix, Felix el tuhlac in first. Out. Out. Out luo. Awesome na pwacye sritacl inge. Peter. Malachi, Fred, Netlik. Elos pahngon pac Kai. Ekuh ah el oraclah home run se. Oasr home run el oraclah ekuh ah oruh kuht ahkolah liyelah meac el tuhfah use nuh sesr ingena. E, single tuhsruhk foul ball. Game inmahsrlon Poktang ac Fredruuk. Romo, Reda, on luo, thank you, sang Hawkeye, and Out luo. Score el 7 and 2, Poktang. Kai, sruhnguhl luhk ma na pwacye se, som nuh lucng, som nuh lucng. Sasuclac sel elos. Sang nuhnkuh pac ise, ise sel na saokuh na yacme. Kahto, kahto sritacl uh, score el 7 and 2. Poktang. 7 and 2, Poktang. Wacngihn utyak, Fredruuk, oruh score el 7 and 2. Team Poktang. Score 7 and 2. Undefeated team luo ke pa srolah inge. Ao lasr oasr ke ao 5, minute 58. Wona person in veteran nahtuhsr uh ke srihpen kuht ngihsraclah tuh kuht in orekmakihn sahrom luhn lutlut uh ac charge. Francis, Francis, and Lionel Jefferson. Pitcher Kapso, Junior ahkolah. Kapso, ahkolah, tol. Short stroke, Juni, out. Samat pac, ise sel elos. El tolklah na sauklah ball se liki acn ke pesacn se luhngse in wacngihn oruh out. Pitcher Kapso lakolah, to second. Ai. Ball se sam kainal Roski. Roski. Pitcher to second. Roski. Taluhchak nuh ke live uh. Roski. Taluhchak free live uh. Ahluhkluhk in nwacsnwacs. Kuht kwewa supportive players inge ke Saman ac Yoyo.